Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna, tabege ma hata ni Debata di hita, i ma na tarsurat di Psalmen 27 ayat 1 sahat tu ayat 6. Songon on ma hata ni Debata. Jahowa do panondangionku dohot hatuaonku. Tung ise ma habiaranku? Jahowa do partanobatoan ni ngolungku. Tung ise ma ahu biahaton? Molo tung ro angka parjahat mangarongrong ahu, naeng manganhon sibukku. Angka sisosak ahu dohot angka musungku gabe martinggangan do nasida jala marragean. Nang pe marhoronhoron parangan angka na manungkun ahu, ndang dihabiari rohangku. Nang pe hehe parmusuon dompak ahu, sai pos do rohangku disi. Sada do naung hupangido sian Jahowa, sai i do hulului. Naeng mian ahu di bagasan joro ni Jahowa, saleleng mangolu ahu. Paidaida hinadenggan ni Jahowa dohot maningkir ganup suhut di bagasan jorona i. Diondingi do ahu di bagasan undungundungna di ari hinamago. Ditabunihon do ahu di partabunian ni undungundungna, tu dolok partanobatoan do ahu dipanangkok. Asa mardirgak ulungku mida musungku, angka na humaliang ahu. Jala pelehononku ma di bagasan undungundungna i angka pelean pujipujian. Marende ma ahu huhut mamalu parhinaloan mamuji Jahowa. I do on sahatna. Dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, memang sai somal do tabege pandohan jala tahatahon. Sada musu nunga mansai godang, alai 1000 dongan tung mansai otik be. Tabo do pikiron lapatan ni pandohan i na marlapatan. Sada musu, sada alo nunga tung godang jala nunga manusai i be. Alai 1000 pe dongan tung mansai otik be. Lapatan ni pandohan i, i ma: Sada halak boi do gabe bahen hita, sada musu boi do bahen hita. Ngeri ni uma bah. Bayangkon hamu ma molo adong sada alomuna tung mansai pet, manang tetangga, manang dongan tubu, manang di huria. Kan na parjolo tung so boi do mudun. Lapatanna, barang nyaman naeng pajumpa be iba, tung malas pajumpa, naeng ba binereng pe muse, tarancam do niba rupani. Pasan dok, molo nunga adong musu niba di sada punguan, tarancam do nilala. Molo nunga adong sada musu niba di dongan marga manang di dia pe, hera adong do na tidak kecemasan manang juk ni roha, ba tung so dohononta, na dohononta, ba depresi niba mangida. Jala boi do gabe terganggu. Terganggu pikiran, terganggu cara mangkatai, terganggu naeng pasahathon ide, terganggu nang di kedudukan, terganggu nang di parhundulon. Ba molo tadok rupani, ba ndang sonang iba molo adong musu niba di sada inganan. Alani aha? Pamerengna pe pasti sai manabinabi. Ibarat olo ma sipata gabe, molo binereng muse marhusipusip, iba ma ra dipatahate, na roa muse. Molo binereng muse songon na sipamerengna, apala ina ma hansitna. Alani i do diajari parpsalmen on do tu hita. Boha ma hita nangkiningan i? I do umbahen i do parpsalmen nangkiningan i, salah satunya holan tu Debata do ibana mangalbang. Dipasahat parpsalmen on do ngoluna. I ma dipasahat tu Debata, dia mau berkatkan dengan sebuah pernyataan. I do ibana do nangkiningan i kan luar biasa, dia isi mulai ayat 1. Luar biasa, apalagi molo taida di Psalmen 37 muse. Na mandok di bagasan ngoluna, Tuhan adalah terang, Tuhan adalah keselamatan. Ibana da, bahkan luar biasa. Tung ise ma ahu, biar. Sadari luar biasa, Jahowa do panondangku dohot hatuaonku, tu ise ma ahu biar, Jahowa do partonanionku, tu ise ma ahu biahaton. Molo tung ro angka parjahat ma ro, baen do ibana, martinggalan jala marragean do baenon ni Debata. Wah, Tuhan itu luar biasa bagi orang percaya. Didok baen do di 2 Musa 14 ayat 14 i, Jahowa do marporang dompak angka musumu, angka na paroaroan hita, angka na mambiati hita. Alani i ma mabiar. Alai na naeng sitiruonta do na dohonon ni parpsalmen i, so on do na gabe sada sian tema ni minggunta i. Temana sian paidaida hinadenggan ni Jahowa, i do sada tema na baen hita paimaimahon. Hinadenggan ni Jahowa. Jala sada na naeng dohonon ni parpsalmen, penyerahan diri ni ibana, sada panindangion ni haporseaon ni ibana, i do na luar biasa berengonta dison. Alani i ma diajak parpsalmen on do hita songon halak na paidaida hinadenggan ni Jahowa di bagasan ngoluna, na parjolo didok ibana na songon on, Debata do gabe panondang di ahu, Tuhan adalah terang. Luar biasa do i. Dipatuduhon ibana do i ma, kalau bukan karena Tuhan, molo ndang Debata di bagasan ngoluna, golap do ibana. Madabu do bani uma ba. Molo tabayangkon nuaeng, ai nunga madabu di bagasan haholomon hita, nunga di bagasan dosa hita. Alai ingkon dohononta do, nung ro hata ni Debata, i do baen na didok parpsalmen i, di Psalmen 119 ayat 105 i. HataMi do sulusulu pathu jala hatiuron di dalanku, bahwa firman Tuhan itu yang membuatnya, i ma menjadi terang, firman itu membuatkan kuat, dan firman itu membuatnya optimis dan tenang itu, dan firman Tuhan itu menjadikan dirinya bersemangat dan penuh dengan kekuatan, berpikir positif dan berpikir jernih, ndang gabe halak na pesimis be. Ndang halak na sai horong-horong be. I do. Jadi molo tadok do Debata panondang di hita, Debata do gabe hatuaonta, Debata do na gabe tadok, i ma songon hatiuron di dalanta ba. Songon on ma pikiran angka na golap be ba. Aha pe ndang adong be. Manang aha pe parsuruon Debata. Ba, sadar atau tidak sadar, disi do hita nangkin berengonta. Hahomion do habalgaon ni Debata. Tuhan bertindak menerangi, Tuhan bertindak membentengi, Tuhan bertindak memberikan kehadiran, memberikan kita sulusulu. I do umbahen na molo taida bulan. Bulan itu bisa menundukkan terangnya. Karena dia yang sendiri nih, kan, tapi karena dia berhadapan dengan matahari, karena dia dengan berhadapan dengan matahari, berjumpa dan berhadapan dengan matahari, sehingga bulan mampu mengeluarkan terang. I do na porsea. Halak na porsea pe ingkon songon i do. Ingkon dohononta do, na dipaadop tu Debata do hita, na torus do hita berjumpa, diperhadapkan dengan Tuhan, sehingga akan bersinar terang sian ngolunta. Alani i ingkon paadopadop do Debata do hita torus manorus. Ingkon torus do Ibana na manondangi hita gabe haruar ma sian hita, i ma terang sinar Tuhan yang mampu menjadi orang yang optimis. Na paduahon, na nidok ni parpsalmen i ma nangkin na mandok, Jahowa do haluaku, Tuhan adalah keselamatanku. Membuktikan bahwa jika bukan karena Tuhan, maka kehidupan pemazmur tentu sudah akan berakhir pada kematian. I do. Ai bereng hamu ra, sude do marsangkap naeng mambunu ibana. Disangkapi si Saul do naeng mambunu. Disangkapi musuna do ibana naeng mambunu. Disangkapi si Goliat do naeng mambunu ibana. Disangkapi si Absalom do naeng mambunu. Godang naeng manangkapi, membunuh, menghancurkan tahta dan kehidupan pemazmur. Alai aha berengonta? Biar hamu ma, sada satu luar biasa, luar biasa ingkon nyotot ta sonde due. Dipalua Debata, Tuhan adalah keselamatan. I do dohononta di angka dongan. Ingkon dohononta do manang aha pe sangkap ni portibi on naeng mamusa hita, naeng mamblokon hita, menjatuhkan hita, baik di karir, baik di kantor, do. Ingkon dohononta Tuhan adalah keselamatanku. Dipalua Debata do hosana, amang dohot inang. Unang mabiar, dohot na denggan, dohot na tiur, dohot hasintongan na sian Debata. Karena kita menyadari Tuhan itu adalah keselamatan bagi orang yang percaya dan orang yang setia kepada-Nya. Jangan pernah ragu dan jangan pernah takut. Tiop ma i. Na luar biasa na pinasahat parpsalmen on. Bah, luar biasa do. Na didok ibana i ma nangkaningan i. Dia ma i? Debata do. I ma nangkaningan i. Benteng. Tembok. Bah. Ibana do. I ma molo di hata benteng nangkaningan i, benteng manang gabe sada haluaon, manang sada tembok. Bah, kata buri. Pemazmur berkata, Tuhan adalah benteng hidup. Sada kepastian na didok ni Mande bahwa jika bukan karena Tuhan, maka Daud, maka pemazmur tidak akan mampu bertahan hidup sejauh sampai bisa mengakhiri sude pergumulannya. Alai dohot do, karena Tuhan membentenginya. Wah, molo nunga Debata membentengi, ingot ma, apapun cara Tuhan bisa membuat musuhnya jatuh, bisa membuat musuhnya tidak tahu. Molo nunga Debata membentengi hita, tung taingot ma, tung so adong do na mampu portibi on naeng mangarongrong hita. Alani do, mansai bagak do hata ni parpsalmen i. Membentengi, molo Tuhan holan Debata do, mari kita bergantung, berserah, marhaposan holan tu Ibana ma hita. Molo nunga na tolu nangkin na taida nangkaningan i, Tuhanlah terangku, Tuhanlah keselamatanku, Tuhan adalah bentengku, barang tabo ma da. Mangan pe tabo, modom pe tabo, mardalan pe tabo, manang tu dia pe mangalangka tabo, tu dia pe hita tabo do. Ndang adong keragu-raguanmu mardalan, ketika kamu sudah bersama dengan Tuhan itu. Porsea ma ho manang tu dia pe mangalangka. Tidak ada yang mampu menggugahmu, tidak ada yang mampu menghancurkanmu. Alani do, taingot ma, tapasahat ma ngolunta tu Debata. I do na naeng igil i tu hita. Ida ma hinadenggan ni Jahowa, tabo hian. Molo paidaida hinadenggan. Molo halak na paidaida hinadenggan, ndang holan hanya sebatas melihat, tetapi mampu merasakan kuasa kemuliaan Tuhan dalam dirinya, maupun di waktu dia sakit, di waktu dia jatuh, di waktu ada pergumulan, di waktu ada persoalan apapun, bereng ma hinadenggan ni Debata. Dia akan menyelamatkan dan bahkan membuat yang terbaik bagi kita. Amin. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata marhite hataM na badia i. Amin.